Tupa polo-polo botol tauno tula tarano. Nale upu hita kapata. Upu hita kapata maksud salo. Hormat itu. Hau hita di halo kapata. Sebab hau maksud aka tui pengaturan yang manisi to hena masa. Si kalo ke, masa kio. Ile ika parenta belohi amalatu. Nusi siriri hino. Kota pergantian na upu latu parenta tula pasaki nunu wela lima. Ana belohi matito temenusa. Upu si lepa loto mena, ile momoti liti mono, ile nalam sei. Hormat mo. Ile nalam ama semel sepa. Ile ika parenta kua itali. Upu tetewa pengaturan belohi amalatu manisa-manisa sala, jadi upu si tali hilino iti mono. Upu rasa si manisa. Hau rasa si manisa upu, hau kalai upu parisa. Si kalo ke upu rasa si manisa, hau musti parisa nanelo. Latu mutuane pati mana wai. Tulo kola. Tula latu tiano tae mai. Opi botol tauno tula tarano. Yana belohi matika manusia manome. Au sopa-sopa pale mau. Sopa-sopa pudi sele te pati pule. Pari musalatu, puli lo pelu. Au sopa-sopa sapule, manu kilen tai suta. Ikal mai. Kula lesia lusi koi. Soli sa besi na rata. Leka sila sa etapi, litai hakamoro, wani pati mana wai sa kata belum. Au sopa-sopa kapitano, sio pulatu ke wano, mari molano. Au horomati ana beilo. Pasa hiti ala tupa te halo poto wa manu kina sopa milan sua. Au horomati nyora-nyora. Para mata tupa neka-neka wano sua tahu lamu pale mau wa kutu nila nonia. Horomati sopa. Jangan ada orang makan tuh. Kasihan tinggal bambu kayak gimana? Horomati. Ya, Mbak Ambo. Sopa-sopa kapitano, mal. Horomati. Kau anu anak kuat. Sopa-sopa anak dia dong. Nala lai hanga no kulo na sopa la sopa. Horomati nyora-nyora inda para mata. Mane ne ka su tahu la. Wadi mo dua kutu lalo ne lolo kutu selamat.